Джукъа сюекли. Къызланы орталарына Къараладан энди къыз джёнгер келгеннге тойгъа кирген адет барды да, джаш къызча кийинип. Фатиманы кийимлери юсюме кирирге унамайды. Бир къауум джерлерин джыртып, алай этип, алай кийгеним. Тойгъа кирир ючюн. Ну да, тойгъа, къызланы, ол къыз джёнгерлени алдап тепсер ючюн. А Къазахстанда сиз къалайда тура эгиз? Пахтарал дейле алайгъа, но алайы Пахтарал тюл эди. Ильичёвский район, колхоз Джамбул. А Пахтарал совхозну аты эди. Совхоз Пахтарал деп. Аныча айта элле. Тамам джаханим джери, биз баргъан джер эди. А биргегизге кимле бар элле? Биз таныгъанладан. Алайда кимле тура элле биргегизге? Къумушчула почти бары да алайгъа тюшген элле. Немени, местное население джокъ эди. Бир татарлы, эки къарнаш узбекли, бир немцалы, юч да къазах юй. Андан сора джокъ эди ол элде киши. Къарачайлыла келип толдула да, а колхоз бедный, джугъу джокъ. Джукъ берип тебиремелле. Дуния ачдан къырылып. А бирин къоюп, бирин айтырайым. Чорнаны къарнашы Чубур деп, ма бусагъатда джашы тургъан джери. Юйдегиси, уллу юйдегиси. Къызыны алты-джети сабийи бар эди. Ол да былайда тура эди, былада, ол кетер заманыбызда. Кёккёз деп бар эди, бир мазаллы адам, чомал адам. Юйю анда эди, но былада тура эди, къалай эсе. Ма алай бизни бла кёчдюле да, Чубурну кеси, джашы Дахир, а Дахирни джашы Магомет деп барды, городда ишлейди. Дом советде ишлейди бусагъатда. Чубурну туудугъуду. Дахир, джангыз Дахир сау къалып. Ол уллу юйдегиден. Чубур да кетди, къатыны да кетди, Залихат деп, бир-эки къызлары бар, ол бары да ачдан къырылып. Ачдан къырылып, ашаргъа джукъ болмай. А Кёккёзню юйдегиси, ол Айшат, Чубурну къызы эди. Энди алты бла джети сабий болгъанларын унутханма. Бары да къырылып, ма джангыз 44-чю джылны, 43-чю джылны биз ноябрны аягъына баргъан эк. Декабрда, январь, февраль айлада, в основном, джазгъа чыкъгъан хазна болмай, ма алай къырылгъан эди. А дуния бары да ары тюшген эди. Ма была бары да ары тюшген элле. Немелери, Къаралары къауум да ары тюшген элле. Бары да къачып-къачып совхозгъа, ишлегеннге ачха бере элле. Паёк бере элле, ётмек бере элле совхозгъа да. Вот мен сеннге айтхан 20 километр, это прямой эди. А круговой джол бла айланып барсанг, автобус зат джюрюген, ол сагъатда аллай зат джокъ эди. Анда-санда бир попутный барса, неме эте энг ансы. Совхозгъа кетдиле, ол Пахтарал совхозну бир талай отделениясы бар эди, джети-сегиз отделениясы. Алада, айтама да, ишчи болгъан адам болса, ишлеген адам, бере элле. Ачлыкъ сынамагъанла. Ма мени атамы эгечинден туугъан бу Бытдалары, Ибрахим, Муса, ала бары да артдан келген элле да, анда элле. Къайдам, была, уллулары да анда элле. Багъатырладан да, неме, Къумушну джартысы анда элле да, ары уже кёчген элле ол отделениялагъа. Къачып-къачып. А къарнашым Сагъыт а, атамы ёлтюргенлеринде, 43-чю джыл, алтынчыны бошагъан эди. Мен ючюнчюню бошагъан эм ол сагъатда. Къошха кетип къалгъан эди малларыбызны кютерге, колхозну малы бла. Окъууну къоюп. Аландан Къобу башында джери бар эди Къумуш колхозну. Анда кече-кюн да анда туруп, малгъа анда къарай элле. Анда аллай тап джерле, немеле. Аланы барын да ма андан сюрюп кетген элле. Алай джылап хапар айта элле. Бу сен таныгъан, ма, немеле, Эзиланы, мен атларын да унутуп барама. Хусей тюл эм, Хасан эм, огъай. Эзиланы, былайда. Ангылагъанма кимге айтханынгы. Ангылагъанмыса? Хо. Ол анда ма Кечерукъланы Манаф бла Сагъыт бирге келген элле. Къазауат тюгел бошалмагъан эди, джокъ, 45 джыл. Советский Союздан ары чыгъа тебирегенинде бошлагъан болур элле шахтаны бираз. Къачып-къачып келе элле хар ким. Ма Акъбайланы Смайыл, ол да анда болгъанды. Махсутну затны аталары. Ол келгенинде, анам бла барады да: «Не болду, къайдад джашыбыз?» — деп. «Оллахий, хар ким башыбыз къайгъылы болуп, башыбызны алып къачып келгенбиз. Андан хапар билалмадым», — дегенинде, анам: «Сени ючюн джанын берген атасыны хатерин да этмейин деп къойдунг. Къоюп келдинг, анам, кесинг башынгы алып», — деп. Ол сёзлени айтханы эсимден кетмей. А аны ючюн нек береди джанын атанг, нек бергенди? Ой, сеннге бир да кёп хапар айтырыкъма, заманынг болмайды ансы. Айт, айт, къыйырдан айта бар. Мында мен джатып турама юйде, ма анда ол терезени туура ма алайда аллай эски драмбаш юйюбюз бар эди да. Джукълап тургъанлайыма уянама, аны Хусейни анасы, атамы бир эгечи, и Байдымат, Махсутну анасы, Сторожевойдагъы Махсутну анасы. Экиси да келип, анамы къычырыкъ-къычырыкъ этгенине уянама. Юч тирмен бар эди Къумушда. Хумушчула ала бла джашай элле. Кимледе элле тирменле? Бири Кечерукъланы Томушда, ма былай тюшгенлей. Хар ким андан ташый элле сууну боюнлары бла. Тирмен суучукъ алайгъа дери келип, бери къыйыры бла. Анда огъары бир тирмен, ол энди аланы. Худаланы алайда Ибрахим деп бар эди, аны джашы Сюлеймен деп бар эди. Ма быланы тукъумларын айт, Джаубасияланы къатларында тургъан. Сен. Эриккенлери? Эриккенлери. Эриккенланы Сюлейменни тирмени эди. Ну, колхозну тирменлери элле ала, только ала тутхан. И бири да Мауарлакъда эди. Аны атын унутханма. Чыгъанакъ ёсюп къалгъанды алайгъа, ансы ровно тюз эди энди. Алайтын тирмен суугъа суучукъ келип, канава къазып, эл кюрешип, ма алай эте. Ючюсю да бузлагъан элле да. Сора анга уянама да, анам къычырып-къычырып, не кетеди десем, аны Байдыматны да алып келеди да, Байдыматны юйю ма мында, ала кёп болмай келген элле, кеслери да джазлыкъдан артда. Алайда, энди сен Джаубасияланы Розаны да таныяллыкъ тюлсе, в общем, Хубийланы Умарны юйюн таныймыса, ма аны бу джанында, къыйырда юй эди Байдыматны юйчюгю. Экиси да келип: «Идрис, тирменле бузлалла, балаларыбызгъа ашатыргъа тапмайбыз джукъ». «Да нек тапмайсыз? Тюйюгюз да ашатыгъыз, келиле чыкъгъан. Тюйюгюз да ашатыгъыз, быллай немеле чыкъгъан. Къол бла тартыгъыз да ашатыгъыз, бир зат да боллукъ. Къарнашыгъызны ёлтюрюрге да билесиз да». Ала анам къарангы адам, в смысле, неграмотный болгъан. Аллай затланы. Сиз аны ёлтюрмейсиз, аны деп. Мен отпрашиваться этмегенме. Ала да джукъ да боллукъ тюлдю, ма сары мыйыкъ да барлыкъды деп, Байдымат, армия дейди. Мен быланы къалай ёлтюрюп къояйым ачдан деп, алай этип, аны. Да бир мадар этейим, джазлыкъда ол тик суулада. Ол суула бузламайла. Ол тирменчикле да ишлегенлей туралла. Ары элтейим да, тартайым да, келейим деп да. Бары да атамы эгечлери колхоздан арбаны алды, колхоз уже къуралгъан эди. Неме этген, немцала кетип, Къызылла келген эдиле да, как раз ол заман, 43-чю джыл. Арбагъа джюклетип, Сымайыл да, атам да кетген элле сора. Нартюх эди основной, хар ким огородларына нартюх битдире элле. А гардош сала элле, аны алай элле, гардошну энгишге элте элле, анда будайгъа ауушдуруп, будайчыкъла да бар эди. Бизде да болуучан эди будай. Ма алай этип, ары кетди. Как раз немцала кетип, Къызылла келип, а бандит неме къауум ол немцалагъа къатышханла. Анда джазлыкъда чегетле, немеледе, Чукъулада, анда болуп тургъанла да, юйлери къургъанла. Андан а НКВД-ны карательный отрядлары келип, аланы тутуп, излеп, тапханны боюнундан бууп. Версия разные. Ёлтюргенле, кетгенле там. Юч адамны бирге ол джазлыкъгъа ётген, ол Къызыл кёпюрню билесе да, ма аны мийик немеле. Къуна салыннган. Юч адамны алайгъа тизип, бир-бирин уруп, къарап турду. Ара-ара алада, ара. А муну неге ачмадынг? Атамы уа бир къауумла айталла, ол ала бла тюл эди, бери лап да артдан неме этгенле. Атамы эгечи Байдымат а, Къызылла ёлтюрмегенле аны. Кесибизникиле, бандитле. Кесибизникиле кимди? Анда тургъанла. Акъбайланы Ахмат. Не, оттуда, сюда ушла. Неме, Доттайланы Солтан. Ол сагъатда ол ненча? Къайдам, Батчаланы Ахмат деп бар эди. Анда ол дагъыда кимди? Ну, в общем, ол немцалагъа къатышханла бары да. Ала уа маузерлени бир джанларындан тагъып, сауут-сабаны болгъанларын да тагъып айлана элле. Немцала келген. Бир талай адам, мен да аланы да кёбюсюн танымайма. Мен къойдум да. Кечерукъланы Ибрахим. Тёгерекден андан сора башха киши джокъ эди. А Эриккенледен ким бар эди? А вообще, Узейир дейди. 2 джылгъа болады. Анга потом азайтырбыз. Расхакъ бар эди. Ибрахимни джашы. Элдалла Ибрахим деп бар эди. Аны джашы. Ол эди тамам халек. Лейля. А что они делали? Ляллары, Сонялары. Немцала келир сагъатда. Бирин къоюп, бирин айтама. Сен неме этерсе, келишдирирсе. Сехбийлери, Гамлийлери он. Алай да джол бла Краснодар табадан келе болур элле. Орусла, чууутлула, арбала бла тизилип. Былай ары кетип бара эдиле. Таудан ары баргъан. Теберди бла. Чыммакъ бла эсе, 18. Бу сауутлары, сабалары бла биргелерине солдатла. Азнаур, Хазрет-Алилери, Катюшалары, Хаджилери. Была баргъан эдиле ызларындан. Муклилери, Кули, Орта. Аланы кёбюсюн, азын бир къыргъан эдиле. Къайсыланы къыргъан эдиле, къайдам. Энди ала да массовый тюл эди, анда-санда бир неме. Аланы хар затларын, рысхыларын алгъан эдиле, келген эдиле. 10 болду да. Ма ол кёчюп бара тургъан чууутланы, орусланы. Орусланы, чууутланы, къачып баргъанланы. Сауутлары, сабалары, солдатлары биргелерине. Аланы юйдегилери, затлары болур эдиле. Ну, алай сабий-сюбюй мен эслегенме деп билмейме. Уллу адамла эдиле, основной. Биз да ма алай хунагъа олтуруп, ПМК тюл эди ол сагъатда, колхозну хоздвору эди. Ол дуппурчукъну, алайда дуппурчукъ бар эди, биз муну сравнять этгенек, ары къурутуп. Ха, бу сагъатда ПМК-ны ол сап кибик. 15. Да потому что эки бар. Алайтын эди джол, ма андан тёбентинден келдиле. Красногоркадан келе болмаз эдиле, по-моему, Кардоникден келе болур эдиле, айталлыкъ тюлме, унутханма. Ма аланы Алло. 20 болду. алдыла да, аууп баралла, а биз артлары не болгъанын билмейбиз. Къауумла уа барып, значит, аланы айтама да. Аланы къырып, неме этип, аланы затларын алып. Алай хапар айта эдиле, энди ол къатын хапары болур эди. Бир тиширыуну, къайдам, тура да Максутну джашы. юсюнден ариу кийимлерин, къайдам, чурукъларын, затын алама деп. Къой, джаным чыкъгъынчы, ёлтюр да мени, алай алырса, деп тиледи чууут къатын. Кеси джаны саулай алып къойдум деп айтханды деп. Энди кючюкню атасы къайда. А бизден ол бар эди, аллай затла. Алай, алай, аллай затла. Артда ол Шобурайланы Кёккёз дейдиле, ол адам, Шобурну киеую. Кеси барып, ёгюзле бла чегетден, къаракетден ала болур эди. Мазаллы терекни аудуруп, кеси аны арбагъа джюклеп. Мени къайын къызымдан сора да. Алай саулай, былай саулай. Къалайда сала эдиле, ол адам. Келтирип, колхоз адамлагъа келтирди. Билмейме. Аллай уллу адам эди. Сен бир юлюш бер да. Джолда бизни бла бир вагоннга тюшюп бардыла. Ол Чомаладанмы эди? Тамам Чомаладан болур эди. Сторожевойда да аны къарнашы. Вот энди аны Чомаладан эди. Былайда да эди аны хоншулары. Экинчи сорургъа билмейме. Билмейме, бу адам къалмагъанды. Алай да Ёскагъа тюбейме. Батчаланы Юсуф деп барды да. Анга тюбейме, анга сорургъа унута да къояма тюз тукъумун. А атангы ёлтюргенлеринде, аття, ёлюгю не болду арты? Атамы? Джазлыкъда, ма, Къапполар. Къапполар, миллалар. Помнишь, былайда бирини басдырдыла, Карачаевскийде ёлюп келтирген эдиле, бывший хирургну, врачны. Кипкелери? Кипкелер, миллалар. Дамал? Кипке. Дамал. Ну ол, анасы Кипкелагъа баргъан эди да, аны джашы эди. Ала кеслери Гапполадан болур эдиле дейме. Джазлыкъда биз баргъан этген эдик, атам ёлгенден сора ала басдырып, артдан бизге хапар келип, биз да мындан, биз баргъан сагъатда да пропуска бла эдиле, немеле адамланы алай ары джолдан иймей эдиле, Ташкёпюрден. Солдатла сакълап. Ала атам бла двоюродный эди, аны къатыны. Абук деп бар эди. Аланы Гапполары болурму элле тукъумлары. Къоркъмазлары болур эмле? Кимлери? Къоркъмазлары болур эм. Къоркъмазлары, хо, Абук. Абук. Абук, хо, ма Дамалны дедушкасы эди ол. Анасыны атасы. Ала асырагъан эдиле атамы. Сора биз ма аллай немеле бла ол пропускаладан да ётюп, аланы уа Советден, райисполкомдан къагъыт алып, алай джибере эдиле. Уже советские времена келдиле да. Ма ол сагъатда баргъан эдик. Атамы эгечи Байдымат да, Аний да баргъан элле. Ну, Маджит баргъан эди, атамы къарнашы. Сау къалгъан джангыз ол эди да. Ала джылай элле атамы къабырында. Кесибиз ёлтюрдюк да къойдукъ къарнашыбызны деп. Ма ол затланы. Нени юсюнден башладым? Бир джерде да мен джазмагъан джер къалмады бу тёгерекде. Ёлген эди. Ставропольда да неме этгеним. Джазгъан эдим ол сагъатда, анда окъугъан сагъатымда да. «Нам ничего не известно, нигде нету» деп. След, кто убил, когда убил. Булагъа да джаздым, делом да барды алада, анда немеси, Черкесскеде. Ол ФСБ-шникледе. «Нету нигде ничего» деп. Адамладан алай эшитдим, Грузияда болургъа боллукъду былай да. А бир къауумла айталла, НКВД-шникле сеннге аллай затларын след къоямы этерикле сора дегенни айтып. Тюз айталла. Биз баргъан сагъатда Къоркъмазлада, алада тура эдиле ючюсю. НКВД-шникле? НКВД-шникле. Аланы юйлеринде тура элле. Ещё айтама да, пропускала бла алай бара эдик. Мен ол сагъатда не ангылайма, ансы мен атамы нек ёлтюргенсиз деп соруп турургъа да боллукъ эди да билген адам. Хар ким кеслерине къоркъуп, алагъа сёлеширге да къоркъа эди. А ол, так, Дамал къалай джууукъ джетеди сизге? Алайды, Дамалны анасы, ол сторожевойчу эди да, аны аты къалай, Абукну къызы эди. Дамалны анасы. А Абукну къатыны къарт атамы эгечинден, къарнашындан туугъан эди. Туугъан эгечим эди, къарнашындан туугъан эди, алай эди. Ма немени, Абдрахманны. Туугъан Ибрагимовични анасы? Кимни? Туугъанны анасы? Хо, Туугъанны анасы. А Джоджур бла, сторожевойчу Джоджур бла, ала бир-бирлерине къалай джууукъдула? Кимле? Дамал бла Джоджур. Ала. Джоджурну анасы Акъбайладанды. Анасыны анасы Батчаладанды да? О. Ол да къарт атанг эгечиди да? О, о, о. Ол бир адам тюлмюдю, или эки разный адамламыдыла? Эки разный адамладыла. Джоджурну къарт атасы, анасыны атасы. Энди ма бусагъатдан айтайым деб тебрегенде, атын унутдум да къойдум. Бизге кёб келе эди. Атам сау сагъатда. Ну, атангы кюёую болады да ол, получается? О, кюёую эди. Джоджурну анасы уа бирдей адам эди. Акъбайланы ким болады ол? Тохта, муну атын а биле эдим. Ол башда Къоркъмазланы подсказать этдинг. Байдуу эди муну аты. Джоджурну анасы Байдуу эди. А анасыны анасыны аты уа къалай эди сора? Аны уа билалмайма. Билесе, айтханса меннге. Унутханма, къайдам. Джазгъан болурунг, айтханса. Джазгъанма, ну, аны анасы, Джоджурну бабушкасы, къарт атанг эгечиди. Бади дегени. Ха, Бади. А вот алай эгечле элле мен айтхан Дыдык. Дыдык. Къоркъмазлагъамы баргъанды? О. Бадини эгечи. О. По-моему, алайды деб турама. Алджай да болурма мен да. Уже это. Ха, ладно, башха вопрос сорайым. Гапполаны айтдынг, бусагъатда Гапполаны эсинге тюшюрдюнг. Гапполадан джууугъунг бармы сени вообще? Гапполаны, конечно, къарт анамы. Къайсы къарт анангы? Атангы анасыны? Алакёзню? О, Алакёзню. Эгечи? Эгечи алагъа барыб, андан туугъанла бар. Кими? Гапполаны Ахия деб бар эди Учкуланда. Юйленмеген эди, только ма алайлай юйленмегенлей, къарт болуб ёлюб кетгенди. Азиягъа кетгенден сора къалайда болгъанын билмейме, андан келгенден сора мен ол адамны кёрмедим мен. А так Гапполаны Шогъайыб болгъан бар эди Зеленчукде. Гапполаны Исса бла Мусса болур элле дейме да, юч къарнаш. Ма ол юч къарнаш бизге юч джегилген арба бла келиб, мында кече къалыб кетгенлери эсимдеди. Аланы адамлары кимле элле? Мен бюгюн мен сеннге аланы адамларын айтама. О, хотя бы бир адамны айт Гапполадан. Единственный айтырым, Чомаланы Ахмат деб бар эди Сары-Тюзде. Мени тенгим, менден уллуракъ эди. Алай болса, ПМК-да затда бирге ишлей эдик. Аны анасы Гапполаны къызлары эди. Аны эгечи институтда преподаватель болуп тура эди, Байрамкъулланы. Атын айт, Мадина, сен биле аламыса? Здрасте. Къайдан билмейме? Байрамкъулланы Хамит. Физрук болуп тура эди университетде, ол сагъатда институт эди аллында. Байрамкъулов. Байрамкъулланы Хамит. Ол Чомаланы Ахматны кими болду? Эгечлеринден туугъанла болгъанла. Ха, аналары Гапполадан. Аналары Гапполадан. Ма ол мен айтхан кишини эгечлери болалла экиси да. Ма бери келген 3 джашында. А барыны да немеси, ол Гапполаны Хамитни немеден къатын алгъанды. Джангелден. Джаппарны атасыны къарнашындан туугъанды. Зульфа деп. Салпагъарланы Хау, Салпагъарланы Джаппарны атасыны къарнашындан туугъан. Юч эгеч элле ала. Мадина болду дейме бирини аты, ол ючюнчю эгечлери къалай эди. Огъай, ну да, правильно. Джаппарны кесини эгечлери бла спутать этмейим. Ма ол юч эгечни бирин алгъан эди. А бирин ким алгъанын айтайым сеннге. Ну, сен да аланы танырыкъ тюлсе, ол джюрюген немеле. Айт. Ха, анда бу миллет таныгъанлары. Сылпагъарладан эди, но Ёзденланы немеге барып тура эди. Совхозну бухгалтери болуп тургъан эди. Мусса? Чыру. Немени, ма ол Хамитни къайын къызы эди ол. Джаппар бла двоюродный эди. Бу совхозну. Залим адам. Не эсе да, Зульфа аны гитчеси эди, гитче эди. Аны уллусу Кипкеланы Анзоргъа барып тура эди. Анзор да институтда ишлей эди. Кипкеев Анзор математик эди. Сен Джаппарны кесин таныгъан адам, Джаппар? Институтну бошап келгенимде мен совхозда заведующий мастерской болгъан эдим. Бу совхозда. Ремонтный мастерскойдагъы. Къумуш совхозда? Къумуш совхозда. Аланы мен къурагъанма алайда Джаппар бла бирге. А Джаппар джангелчи тюлмюдю? Джаппар джангелчиди. Но артдан кёчген эди Джаппар бери. Ол сагъатда мында директор Токов Махмут эди. Токланы Махмут Сарбиевич эди. А вот мен алайгъа къайдан тюшгенем? Джаппар бла баргъан болдум. Совхоз къуралады. Джаппар главный агроном болады. Районный управлениеде институтну бошап келгенде. А Джаппар бла Татаркъулла Азретге мен Алматада тюбегенем анда. Алматагъа баргъан эдим да, медицинскийге барама деп, анда къарачай джашла барла деп. Аланы экисине тюбегенем. Ала менден онглу джашла элле. Менден уллайгъан да джашла элле экиси да. Сора окъуучулары, немелери, аталары, аналары тап джерге тюшюп, Къыргъызияда эдиле, аларындан элле. Ала кирген элле сельхозинститутха. А мен медицинскийге барама деп, немеге, элге унамай комендант мени. Немеден, Москвадан къагъыт келирге керекди деп. Ой, ол немелени бош кирдим ары. Муну сеннге айтыргъа, мен ол Анзорну да кёргенем анда. Ол да ол институтха киреме деп, ол да киралмай къалгъан эди. Ол алайда техникумгъа кирип къалып кетген эди. Мен ызыма кетип къалгъан эм ансы. Кипкеев Анзор. Хо, Кипкеев Анзор. Ол да техникумгъа кирген эди, артда институтну бошап, математик эди мында. Физкультурный техникумгъа кирип къалгъан эди мен болгъан сагъатда. Ма аны къатыны эди, энди атын унутуп